Ahtol buttal kanuyla kubilayat, jusina nalagu ezisaninui. Sinimet bunu bu, sinimet bunu bu çil bilayat re. Hiçina kabitan, hiçina kabitan cuşa kaşara. Ххирасса лакрал жамяат, на ура Аьхъардал шяраву. Укун, кстати, Ялу Аьхъар, Лув Аьхъар тӀий, кӀира шяравалу дусса жула Лакрал райондалий. Вай коммунизмалий дяъви хьуну мукьах гилун Новолакрайн бизан бувну, гиччагу уже хьхьирицӀун бизан бувну бур. Шикку диркӀсса хъинну узданссса, хъинну хъунисса кӀира шяравалу. Жула Дагъусттаннай бакъассагу, щала дунияллийх цӀа дурксса, хъинну гужсса мусил усттартал, аьлимтал шикку бивкӀссар. Та шикку бивкӀун бур мизит, бусай, кӀичча предка, къия увксса чӀумал, ва шяравун буххан нанисса кӀанттай шикку бивкӀун бур, началалий бувну гайннал мизит, ва мизитравун шиккун наниний шиккун, шяравун найгу, шярава найгу, чак бан аьркиннагу, чак бан бухлай-буклай бивкӀун бур. И ва шяравалу, ларай шиккусса ва хъуннасса шяравалу хъанай тӀий кунна. Ва кӀанттай ттунгу, нава чӀивисса чӀумал, совхозрал ницачӀа усса чӀумал, оьрчӀсса чӀумал шикку лекьасса, кунма бия шикку къатта бикӀайва, ххуйсса зий бикӀайва шикку. Ялттугу чӀявусса, хъунмасса куццуй, чарил дурсса кӀанттурду бикӀай, тукун кунмасса кӀанттугу бивкӀсса. Ти тикку зузисса щинал тӀин. Нормально хӀачӀан нанисса щин дур. Тигу гава щинал бур, гава куццуйсса щин дур, чӀивиний на хӀачӀлай ивкӀсса куннасса. Si şahrur du bahru qatu bunu bu. Bil şahrur du maşi qama qarite. Siyar du meydanu, siyar du meydanu lak mahabono. Vil muruli khalu, vil muruli khalu qaridan qaşe. Ва кӀанттай ура Аьхъардал буттал шяраву, шагьрулияту увкӀун ремонт дуллай. Ва кӀанттай буттал къатта буручлай. А ина акъагу шикку цаймигу бурив мукун бучӀан ччисса, чӀалан дурсса къатта-къуш бан? БучӀан ччисса бур, бувкӀсса бур, цӀана кунма нанисса бур, къатригу буллалисса бур, буллан ччисса бур, шагьрулияту бувкӀун. Инсантурал уже гъира-гьавас хъанай бур, да? Гьавас хъанай бур, да, лакку кӀанттай буттал мина гьарза дан ччай, бучӀан. ЦӀанакул жува ччай бур ва кӀанттай мизитгу бувну, ца раз обновить дурну шяравалу, бувкӀсса инсантал. Укунсса давуртту, цаппара давуртту дуллан ччай бур, укунсса пикри бур жул. Выходцы ва шяравасса гилу бур, обосновать хьуну, Новолак шяравалу гикку, ва жула лак хъанай, Кумторкалинский районда. Гиччасса цаппара инициатива проявить дурну бучӀай, бувкӀун бур. В планы дур, цаппара семьи, которые хотят къатри буван, яла шяравун буххайсса кӀанттай мизит булланну тӀисса бия, например, гьашину бувкӀун. Мукун, ну, бурган, ну да, в дальнейшем. А гайннал давугу продолжить дуварча, конечно, ххуйсса возрождение села хьунссия, в дальнейшем точно так же дайдиширча дуллай. Унтур дират кутруша мара катро. Дарар дахнани сажин рахуни хруи. Бихтур бардун тейса. Бихтур бардун тейса кала хамар хату. ЦӀанакул молодёжь типа бур, цала буттал кӀантту возродить там, вот, нанисса, зана бикӀлай, цамур кӀанттурду, аьрщарду ласун ччисса, кӀанттурду хъанай бур. Шикку ватан дуруччин хӀарачат бара, Аьхъардал жамяат, мукунмасса миннат бур ттул зухь, уссу, шилу буслай ура, Аллагьнахлуну. Аллагьу Тааьланал барачат бишиннав ва жамяатрайгу, жула лакку миллатрайгу. Буттал къатта бацӀан бан махъунмай зана бикӀаннав, амин, я Аллагь. Бургияра, иншаллагь рахӀман. Ва шяравалугу цӀудукканссар, иншаллагь рахӀман. Ва шяравалугу цила багьайсса даражалийн дагьанниссар, диркӀсса куццуй, иншаллагь рахӀман. Ишкъи луту ту чана шукъи ярко. Гьарин тейди хъули ви чанли чаруй. Чари шара шуча. Чари шара шуча шаир ми ярко. Вил къана чируча. Вил къана чируча жура гьабая.